Sien la cheu, ring thar ka sien la cheu. Chung tieng a inthawka var lo hung thla chu a ti le nan thing ko ta inrem a nuom a, a ti kha maw. Kang khan, inthieng taka inrem nuom a. Mi dawpa lo ta nin thiem chun chu. Vawisun hin ka ngaituo a, ka na hi lo va sep te ka ta kei khom kha. Fellowship dang dang awm ka ti, prayer fellowship dang dang, women ti dang, ladies-hai kha ka hriet a. Chun Nen Nevi ti pawlhai kha mi hriet a. Ana zu tu ta Esther ti tak hi ka lo la hriet naw khawp el a. Chu ka hriet le inruolin hi lai a ṭawngṭaina ṭhuoitu dinga ruoi ta ka um hi, ka'n phalam khawp el a. Lawm um khawp el. Khaw dang dang ei suok thei naw khawpin mani hmuna hienga platform in hung siem hi lawm a um ka ti a. Pathien hmingin lawmthu ka'n hril cheu a nih. Chun ṭawngṭaina hin hun hni kha tu chu hau naw ka ta. Share nei met ka nuom a. Chu chu hun hni kha hau lovin hun khata intel deu takin ṭawngṭai a ta. Chun chu darkar chang ve ve lo lien ta nei khan, hril sei ta lo nei ta. Khatin kan ṭawngṭaina a hran hran khan siem chuong lo ni ta. Chu ka lungrila um a. Pathien thu hmun khat ka suklang nuom hun chu Hebrai bung 11. Hebrai bung 11, chang 22-a inthawka, 22-a inthawka Pathien thu hung tiem ka nuom a. Ni lo, Hebrai bung 11, chang 32, 32 kha. Pathien thu ngaithla ngei. Ringna thu ni ka hril nuom chu. Chuonghai chun ringnain ramhai an lak a, thil fel an thaw a, thutiemhai an chang a, sakeibaknei khahai an sukchip a, mei thilthawtheina an sukmit a, kawlhnam ngei chenin an pumpel a. Hratnawna inthawka hrat taka siemin an um a, indona chun mi hrat khawkheng an lo na, hnam dang indo pawlhai an intlansiettir a. Pathien a thu hi chan singa dingin a ṭhen mal mi sawm pek raw se. Amen. Ringna mi huoisenhai an suknun hi ei hang ngaituo a. Mani hamṭhatna ding tieng pang ni lovin, a tai kual hruk zawngin, a Pasienna a rinum tuorna pei hi. Annihai khan ringna mi huoisen a ti, Hebrai bung 11-a an hming a list tlak tahai bakah, Isu Krista hming leia martar lo chang tahai po po an hming hril sen ruol an nawh. Eini ṭhanga khawm ni sienla, ringna mi huoisen tam tak, ei hma mi lo a ṭhuoi pek turin a en kan ding tam tak a nih. Chuonghai chun nuom hai sienla chu an pumpel thei chu ti maw? Ana chu an nuom naw a, sansuok an nuom naw a. Chuleiin chun Pathien hminga rinum tuor kha an lo thlang ta lem ti kha ei hriet a. Ringna naw chun ram dak dak a um a. Tuta ei dona hi politician-hai kuoma, hnam ṭhuoituhai kuoma ei hmu lem chun ei thim ni hi mi be tak tak lo ding an na. Ti ang zawng, keini pastor-hai kan ṭawngṭai lo na ve na khawm kuoin a se ve na, thil thei an naw si, ei hmana ka hai nan lo hi a, tu chena ṭhang khata liem ta la hmu lo an na, eini lem chu, ei nawr dan a hrat naw si ti pawl, ana ei ṭawngṭai zing a, ei ma tia subject-in ei la hmang zing. Hmang ta naw ro ti dan na. Ei ṭawngṭai si chu ei ring ding an naw. Eini hratna ei ring chu ring ding an maw. Pathien a hung ṭhang ngai lo a. Eini thaw thei ni sien Pathien ko ngai lo a. Eini ei thaw ding an naw. Ei thaw thei naw leia Pathien ei ko ngai ni ti. Gideona ruoia an ran deu tah kha anni theina ni, anni hratna ni, mihriem dana thaw thei awm dinghai mi thawpui hi Lalpa thiltum an ni ngai naw reng reng ti tlung lui hmun an tukin. A thei lo kha ama chu nan ta an thawtir thei lo a nih. Chu chu ring zo chun hma ei lak lo chu la, ti hi ka ngaituo lo. Chuleiin chun iengkim hi ringna boma thaw hi chu, chu a umzie tak tak a um ngai. Hebrai khawm khan a hril ka ti maw. Ring zo taka ṭawngṭai Lalpa na lawm zo a ni hlak a nih. Ringna naw chun Pathien lawm zo ni thei ruol an nawh a ti a. Marka bung 9 chang 13 khai hin chun Isu Krista ṭawng lo, a ringtu ta ding chun iengkim thaw thei a nih a ti a. A ringtu ta dingin thaw thei a na, a ringnawtuhai ta dingin thaw thei lo a nih. Ka ngaituo laka mi lem bihai le en to va. Lungril ṭi em em hi lai si lai an ri a, a ri hre phak ṭhak lo, school te ki pai muk te nga hai dam. Mizoram te ngal lo ram ta. Kha chu in za ka bo rem rem deu ti ka ngaituo. Saikot-a khawm ka hung ṭhang har tin la. Ka hung hrietsuok chu a tam a tam motor-in lo phur suok a lo na. Pathien ei ring, ei ringna kuo hi a va nek deu ti ka ngaituo hlak a nih. Pathienin thil thaw thei ta sa mi hremin aw mei ti china hin a chuong ngai naw. Thil thei lo kuo hi Pathienin a thaw hlak. Chu chu ringna a poimawna a na. Chuleiin chun, i kha, a dam naw, a ṭawng thei lo, i ramhuoi ṭawng thei lo zawl, i a zawl ni kha ni a maw. Kha kha, a ṭhuoiruoihai an thaw, an hnawt suok thei naw kha Isu'n a hnawt suok kha. Kha kha chungchanga Isu'n a hril pek kha. A ringtu ta ding chu iengkim thaw thei a nih. Vawisun khawm a la ni zing, i mi ka lungrila um a ka zuk hril naw mi sien na. Chun Marka bawk bung 11 chang 12-a khan Isu Krista bawkin theichang a hal kha, a zinga tieng an fe naw khan a lo thi ta. Chu chu chungchanga chun Isu Krista chun, Pathien a ringna nei ro. Chuongchun hi tlang kuoma hin tuifinrieta insawn rawh ti la khawm insawn el a tih. In ringna anga thaw pekin um ding a nih ti kha. Ei ringna kuo hi Pathien a ni sien la, ei hnam ṭhuoituhai a, annawleh BJP sawrkara ei ringna innghat pal a ni chun chu hmu naw mei. Chu chu ringna khawm a um zie ni bawk naw. Um ta sa ring kuo kha aw, ringna a ni naw. A um lo ring, dan anga thil thaw thei ta lo ding ring kha ringna tak tak a ni lem a nih. Ei Bible-a hin, tar hnunga nau nei khawm an um a tih. Mihriem dana chu thei ta lo a na. Abraham kum 100 mi ta ding le, a nuhmei kum 90 ta ding chun thil thaw thei ta lo anga inlang a nih. Amiruokchu Pathien a thaw thei a. Vawisun hin Abraham thlahai chu arasi zat, maw, tuifinrieta phaiphin zat, suk punga um ding malsawmna kha an la tawng zing ti hai dam hi ngaituo dingin a um a. Chuleiin chun a poimaw tak chu eini tienga ei ring rak le ring rak naw tieng pang, eini tieng ṭhang lakna tieng pang kha a ni lo ve. Ei ringna hi Pathien a innghat sien la ti hi. Chu ringna chu nana, ei hotu hang ti lang EFCI lo hai ta ding chun chu makin tel thei. Ana chu a tribal hotu khawm ni sien la, khawvel hotu khawm ni sien la, i hotu, ei pa kha ni tlatin ka hriet a, Reverend Doctor Rochunga Pudaite khan. A hlapui chu, ringna thutiem ropui chanin Pathien chau en tlatin. Thaw thei ruol lova inlang khawm ringna thaw thei ni ti a tih. Pathienin inpakna hla ka thar mal mi sawm te raw se. Amen. Thaw thei ruol lova inlang hi Pathien a thawna pa a ringtuhai hmang hin. Amiruokchu thaw thei zing ding awlsam deu mi thaw pek chu Pathien thil tum a ni naw, an rawlna khawm a ni bawk naw. Tu khawm hin, mi tam takin ei ṭawngṭai zinga iem a ṭangkai a ti bawl an um a. Pathien hi zing ṭawngṭaina kan nei khawm hi iem an chang hoi tam tak kan ṭhut chang a um a. Ana chu unau tam tak lo chik em em, bengvar em em an lo um a. Ei ṭawngṭaina khan thil a thaw hlak a nih ti hretu an um a. Chuhai zara chun zing Sunday school ka ṭhuoi phawt chun ṭawngṭaina hi a centre-a dinga ka ngaituo reng reng a nih a. Kan la nei pei a, keiin ka ṭhuoi chun kan nei naw tum hi la um naw. A san chu ei hlawtling tlat hlak a. Ei ṭawngṭaina a tira inthawka ei ṭawngṭaina ei hlawtlingna kha nang le kei chun ei suk mek mek pei naw ni el thei. Kangvaia silai hung puok hmasa a, nasa deu an nun thaw thung a, bomb a tlawn hai dan kha deu a nih. Ei duty post-a bomb a nun dem hai kha a tlawn tlat a. Hmun dama hai puok bawk si dan hai ngaituo. Pathien kut annawleh tu kut am a nih? Annawleh Saikot volunteer-hai, Phaizawla an zu fe, huoisen deuin ve po in training khawm la training hmaa zu fe kan ni bawk a. Hmelmahai silai kap phak thei, a ta nung chu khuma, tu khawm a thi nawng chak le mak chu. Anni chu changkung chingte te khan va phen a, an bawk tawp a. Khang tlan letna dingin an hmelmahai nung kap ding an bawk si thaw ngaina um pek le. Chuong a dam chun an him pek ti ding angin, kha an kap fuk hai chu um a. A ban an kap le, a mal te an kap hai nung a. Ti chauh a ni, ei hringna mi la pek pek. Mak deu a ni, chuong chu Lalpan thil mak a mi thaw pek a. Iengkim hi Manipur buoina hi plan um ta sa vawng a ni an ti a, a hre chieng hai chu. Chu chu, hi va May ni 23, 2023 kha. Anni hun ruot hmain a hung chang an um a, ei him pha ni ti a. Chu chu ni naw sien la, Khumuzang va laia an silai chu bu khai dam kha. Churachandpur-a ei hne ding chin lo ni le, an insingsak dam kha nasa ni. Chuong chun, plan hi an nei lak a, thei ang angin hma an lak a. Amiruokchu, tu chena Lalpan a mi humhimna dam hi aw, Sam 124-na hi, hieng sung po poa ei ṭawngṭaina, Lalpan a mi dawn a nih ti a proof a ni tawp a ni ka ti a. Chu thu a inthawk chun a reng nun ei suok ta naw ka ta. Eini tienga chang chu Lalpa ni naw sien la chu a ti, Sam 124-a ei hmu hai. Mihai nan mi thaw lai khan, Meiteihai mi suk rem tum a, an ram an tawka mi hnawt suok a, ei tlang ram hausakna, hung ro chu an tum lai dam khan. Maw, khalai khan ei bohmang ta ding a na. A hringin mi lem ta ngat ta, eini neka tam dai Meiteihai a hringin mi lem ta ngat ta. Tuihai mi chim tum an ta ti angin, an mipui tamna ringa khawma, mi hne ta an tih. Chu chun tuifawn angin an mi vur hmang ta ding a na, a ti a. Chu chu an mi that chiminna ding le an mi hnawt suok theina ding laka inthawka mi humhimtu kha. Nang le kei dai ding kara mi langsar lohai ṭawngṭaina zar a nih. Mi thiemhai lo rel thiem lei a ni nawh. Mi hausahai rai thaw hung thaw lawm lei a ni nawh ti vawisun in nang le kei hre chieng inla. Vawisun in frontline hai, tam tak chu ei ṭawngsuol a um a na chu. Ei ṭawngsuol pumpui dam chu ei chawk a chu. Frontline hai, volunteer hai, ei inpakna lama, anni zarin ei la him a, an ti chu. Anni chu, anni thawa chu, mipui sang hmavaina dinga, beiper panga le nga te pahni anga, a hmangruo chauh an nih. A suk pungtu le mi humhimna a, thil thaw theina neitu chu Lalpa lo ni. Chu Lalpa thil thaw theina chu khawlai tu na hmuin na. Nang le kei dai ding kara, Lalpa lo ti ngawi ngawi maw, ṭawngṭaina mitthli le Lalpa hmaa lo kunhai ei lo ni le. Ti vawisun in hre thei lo lo um maw te. Chuleiin chun thil dang rak sei deu ang hril lo mei ta, ring la nei lo. Pathien a ring la nei lo ti vawisun a, hun nun a kan fui no na che a nih. Ring lo chun ṭawngṭai dang ding a nih. Mi hmu a mawi ding pei mei dam ding a nih. A mei mei a, khawchang ding khan le. Lalpa le ṭawngṭaina po kha mi dawn ta a, a proof an lang hi te vawisun chena himna mi a proof a nih. Khutaka in le Zirvan tina tuta, Sezang le, Bawng Bung an ti. Khulai dam kun, ei tlangvalhai thil chawi dam chu a ho a ho a nih. Ieng laia ultu nei ti hai dam maw, kang kha. An hmel maw hai nun ka hap zing a. Ana chun la lo tawk chawk naw dam kha Pathien a nih. Pathien kut a nih ti hi vawisun in ngaituo thar inla. Leiin chun ei ram ei hnam himna ding chun nang le kei a ṭawngṭaina. Fahra deuin ngai naw ni ding. Ei ṭawngṭaina ni ram le hnam damna a la ni zing, a la ni zing bawk ding a nih ti hre, vawisun vawisun takin kal chawi ka. Amen. Dawn hai khawm la hung pum pei an tih, kei anga, ei mei ti ding, an na set ve deu. In ṭawngṭai le in rawngbawlna hrim zie khawm lo hmu phak lo maw. Kha khawm kha tam deu aw, hran lai nan hung tho ding a nih. Chu chu, Saipan nun thaw hi lo. Chuongchun vawisun hin ṭawngṭaina nei ngam nawk ding a nih a. Pathienin a thu ei chan zinga dingin a thar malsawm pek raw se. Te raw se. Amen. Ṭawngṭaina subject.